Te hal a kemam a mla mengilt, te hal a ki Me a ungil ita sils el mo er a rokui el chad el mo sebechir el kuk tune in el mer tia el tokubets el program er a Kausisechakl, e a medechel a tela el klebesei el mo Christmas me kede mo kerekikl er a bekelled er a rael, don't drink and drive. El aki omdasu el uaseng medechel a eru el Sunday e ng mo merek a rak me ng aki di lmuut el mo er a ikel teletelel a urerel a cheldecheduch er a bek el sils, me se ng ngar er a ikel soad el subject el bo de touch. Le ki melatk el uase chelecha el mei el kebesengil a buil e aki mo omuchel er se er a dekot el omuchel er a chelecha el kot el buil. E mes a ikel mle ua el kora meklou a belkul el tekoi el bla el cheldecheduch a kabelment e kid a orrenges, e kemam a report el mer chelechang me kede mo medengei el uase ngera mildung e ngera mlo tekoi, me ngera mildung e ngera dimlak bo el tekoi, me ngera mla klungiolel, me ngera kngkei. Sei kid a kora teletelel a tia el beches el Kausisechakl, me ng ak kmal nguu tia el techall el mereng a sulir a bek el chad el mo sebechir el kuk tune in el mer tia el tokubets el program er kemam. Me ak di nguu el mo er isei, e kemam a omodengei el kemam, me ngak me a Kambes a co-host er tia el program. E ngike el mla moit a betok el temel el di olengeseu er kemam er a uldasu e olecholt er a osengel me a uldesuel el kirel a kabelment er kid er a bek el sils, Mister Haruo Wilter. Me ngike el meketeketang el chad er a simbung el chad er tia el Kausisechakl a Moses Uludong. Me kede di mo er sel kora routine er kid e bo kudersii a olkiung el eko er kau, Mister Uludong. Ak klengar er ngii a kora subject el kasoam el mo merutech er ngii er chelecha el ita sils, e a olkiung el eko er kau, e ungil Christmas el eko er kau. Me a kot e kureng a ungil Christmas me a chedaol sils el mo er a bek el chad er a Belau me tirke el kuk mlo sebechir el omes, orrenges tia el program er chelechang e kede mo soiseb er a ungil klebesei. Taem el doldeu a rengud e dirrek el mo dmak kid me a rebebil er kid me a rechedad me a rechad er a beluad e kuk omes er a klengar er kid er tia el merekong el ta el rak el uase ikel kuk er a ikel dilubech el meklou me a mkekerei el tekoi el kangkei er kid er a bedenged me a klibliled me a ongalek er kid me a beluad. E kuk omes el uase chelecha el mei el rak e ngera ikel bo dechelebangel el kuk telbiil me a lechub e ng tekoi me bo dongedmokl el kirel a klengar er kid. E merekong e chelecha el rak a kumdasu e kede medengei el uase ng ngar er ngii a ikel eru el meklou a ultutelel el tekoi el dilubech er a beluad el kmal uldesuel, e dirrek el bo domes el uase ng ua ngerang er sel bo domes er ngii el ikel merekong el ta el rak er a chelsel a beluad. E a kot a tia kid el mekngit el rakt e mla mei er kid er a beluulechad el rokir. Mla mechesimer a beluad, me a mla mo ngkang a keizai er kid, me a klengar er kid a di merael mo meringel. Tia el COVID-19. E sei kid a ongerung a tia el tekoi er a sengkio, el di dirrek el di mlo merrumk a beluu, me ke dirrek el di mle keis el mo a cherrodech, e oltobed a uldasu, e dirrek el cheldecheduch er a delongeled, me a bebil er kid a mlo meringel kautok. E chelecha ng mla mo merek, me aika kid el eru el tekoi el ikel sebeched el uase ng uai a berredel a desiu me a lechub e ng eolt el siliseb er tia el beluu. Me kede lomes e merekong e mo ungil tmang, e mo ungil omes el uase ng ngera me merruul, ngera me kldmokl, me chelecha kede kuk mekerang e omes el mo er a obedul a beches el rak. Me aika kid a kuk soak el mo odars a ua kuk tekoi el kirel aika el program el mera el mei er chelecha el mei er a eru el Sunday, el dirrek el omuchel er chelecha el sils, e merekong me ng mo oid a ulaol el mo er a ngilai el kot el klou el rubak er kemam el ngka kid. Sel lebong e ng mo kora meskemam a moto el uase kid a merael mo er ker er chelecha el sils. Me a lak se, e kudil e olkiung el eko er kau. Ng diak, ngak a kmal mesulang e Joel e dirrek el kmal kora kede mla mo er a eltel a lili. Me a rechad a kora mla mo a ungil klebesei. Me ng locha diak de sal kmal el concern me a lechub e kede omdasu er tia el oidel a government. Me ngak a di soak el a kurrenges e dirrek el omes er a simbung el uasei sel committee er a transition er a president el mo otuobed a lekong te mla rullii a report er tir e ng ulemsa sel kuk committee el mo receive er ngii el ngka el kuk mong. Me ng di soak el kora omeklatk el uasei a lsekum ng mo ulterekokl el uasei ngera el tekoi a meruul me a dimlak el meruul me a ngera a medechel el kirel el mo ruoll er ngka el chad el kuk moang. Me ak kora kulekoi er ngii el tekoi a sei, kele el ungil tia el report el olecholt, le sel report er a transition er tia el tobedal government a kirel ngar er ngii a betok, betok el information el ngar er sel. A tekoi er a ildisel a udoud er a government el medechel, el mlo medechel er tia el tobedal government, mlo klou a rdechel el uasei a lsekum ng diak derellii tia el continuing resolution e ng mo diak a rechad el udoud. Me ng kora soad el mo medengei el uasei aike el udoud el melleng mlo kirel sei, me a lebo el kirel, mla mo choit el mo diak, ng dirk ngar er ngii a medechel. Tia el government el mo soiseb, mo soiseb el ua ngera a klisichel a government er a kuk tekoi er a rolel a udoud, me a tekoi er a budget. Me a lmuut el tang a kurrenges e ng tirka el chad el mlo omengetikaik er a transition, me a lechub e te mlo chad er ngii. A kora dirkak el ngau kai, ng di kuk ngii el kemiu a rechad er a omeluches el simbung, kom mla ngmai aika el information, me kom oltobed a information el mo er a buai, ng diak, ng di ng kora dirkak kisa a kora review er a tobedal government el mo er a beluu er a Belau, bo lodengei a rechad el kid el chad er a Belau el uasei ng mlo ngera tia el government el mlo olang. Me ngka el chad el kuk uasei ng mo er ngii a change. A bo dodengei el uasei a lebong e ng meral mo er ngii a change. Le ulak melekoi el uaisei e Kambes, kemiu el tedei tia kid. A sengkio a kora mlo ochotii el uasei a beches el mo merreder a mlengitakl er a tekoi el uasei a bo ksiseb e aika kid a bo kulodech. Ngar er ngii a ngar er a record er tia el blai el uaisei. Engdi sel kot el mesisiich el chad el Olbiil er a Kelulau el bo ledak el oureor er tir me a president a kora diak a change er ngii er a bo lemerek a sengkio. A kulekoi er ngii a sei, a merreder er tir a president er a Senate a di osisiu, me a speaker er tir a di osisiu, me a rebetok el chad el mla er tia el mlo merek el government a ngar er a chelsel a Olbiil. Me ak kora rael el nguk el uasei tia el change el lolekoi er ngii ngka el moang, meral mo dubech, mo ua ngera teletelel, me a uchul me ng klou a belkul bo dodengelii a siasing er a government er chelecha el taem er uchel a lomuchel el mo er a mlengel, el bo er ngii a question me a lechub e ng mo er ngii a kora ulrebetakl er ngii me bo dekak er ker, el ngar er ngii a domes el medechel el babier el uasei tia kid a mle siasing, me kemam a mocha kirel tiang, me a lechub e ng dirkak ki mo kerang. A kumdasu e ng, a lsekum ng meral soad a change a ike kid a kirel lak el ngar er ngii me ta el besul. Me ak di nguu el mo sei, diak bo er a komakai, le kede dirk lmuut el mo mesaod er ngii, me ak di uasei ng dirkak kora rongesii a report el uasei tia kid a teletael. Ak di rirengesii er a meeting sel mla er ngii er a Bai er a Maiong el di ker er a leadership el uasei a bek el ministry el ouchais el uasei aika kid a program er kemam. E merekong. Ng di sel llechukl el babier a ktarai el melasem el melai er ngii e diak el sebechel a lekong kmal klou el report me ng diak el sebechel el soiseb er aika el online. Oi, me ng mla, dirrek el mla ker er a kau e kambes e mla mengedecheduch er a rebebil er a rechad er a Olbiil el mla er ngii e medengelii tia el report, me te melekoi el mo, oi, ng meral ngar er ngii. Ng di el somiu bo mtuu er ngii, bo mtuu er a website e momes. Dirkak release el, e kmo di tuu er a website. E a kumdasu e te betok el chad er a Belau a diak el bo er a website el omes er tiang. Me ng kmal klou a belkul el bo el tobed a chad el order er tia el tekoi. Bo el bleketakl el ousbech a tekoi er a Belau el mechas me a rubak a kirir el mo medengei. Kid el rokui a kired el mo medengelii a kabelment er kid el uchei er a domak sel kuk mo er a beches el omerreder. Sei kid a kuk uldesuek, tingul mo er isei. Ka kuk bo er kemiu el teru el rubak. Aisei. Ke mesaod er a transition report er a sel er a 15 el kebesengil a buil, se ng, e ng Idris e ba. E merekong e ng ua el kuk sel review er a transition committee er a Surangel a mla kuk mla mesa aike el report er a rua obis er a president, me te mla kuk kudmeklii sel ngii a osengir er aika el report. Ng di sel kuk domes a Olbiil er a Kelulau a dirk oureor. Le se er a December 15, ng osisiu el kebesengil a buil. E ng mla er ngii a session el apparently e ng dirk ngar er ngii a udoud el government er a Belau. A oureor el kirel. Aikang a, kede mo er a tia el issue er a Koror State Government. E ng sel 25 el million dollars. Sel mo olengeseu er a Koror State, tia el telemall a economy me ng diak a retourist el mei. Kede kid a medengei el uase, Koror State a kot el affected by the pandemic. Le ng di mo diak a retourist el mei er tir a kmal klou el revenue er tir a mengai er a retourist. Di ua tia el national government el mei. Me se, me a rechad er a House a mle adopt er a resolution el msa klisiich a Koror State Legislature me ng sebechir el mo kudmeklii a a resolution el mo kongei el mo sebechir el start a negotiation el obengkel a ADB. Di se mlo diak el 25 million dollars. A kunguiu er sel ka el Ways and Means Committee report er a chairman Rechelulk. E ng uase ng mla er ngii a meeting er a president me tirka el teru el presiding officers er a House me a Senate me a Minister of Finance Elbuchel Sadang e te ulemes el uase ng diak. Ng diak bo el 25 million. Sel 15 million a sebechel take care er a Koror State. Se kuk mlengai el. E merekong e a House a dirrek el mlo kongei er a borrowing authority er a PPUC el up to 10 million dollars. El tiang a dirrek el mo run a operations er a PUC, e dirrek el mo olengeseu er ngii el kirel a solar. A ngar er ngii a sel bo longetmokl el implement er tia el tekoi er a solar. E ng ngar er ngii a mo telengtengil tia el udoud el mo mengetmokl er sei kid. Me te mlo kongei er ngii, me chelechang ngar er ngii, me chelechang aika ngar er a Senate, chelechang e kede kuk mo omes er a Senate el uasei te mo kongei ng diak. So, ke blechoel kora mesaod er a rua loan, me a rua klel aika kid a teblo el merael mei. Sei kid e kid a sebeched el kuk mo soiseb er ngii sel kuk. Oi, diak, omdasu el uasei, sel ngar er a mong e kambes e, sel lsekum a president a kudmeklii e mo, ng di mo er a Guam. Ng di ngmasech a skoki el mo er a Guam. E luchesii a babier el mo er a remerreder er a government er a Belau el rokui el uasei, ak mo dibus er a Belau me a ngerachel a mo er a vice president. A lsekum a president er a Senate a mo er a omerael e ng se kid a osisiu. Se ng teletelel a ureor. A uchul me ak bring er sel uaisei, ng mla mo diak el uaisei. Ng diak kudengei el uasei. Se ngera me ng mle uaisei, e chelechang ng mla mo diak el uaisei. Chelechang a rechad er a kerrekeriil a mla mo kairirei. Tirke el ngar er a bab el chad er a ka, tirke el di dios e ng tir a mla mo kairirei el mo er a rekebelurir me te kiei er ngii sel bo er ngii a kerrekeriil, te di ngar er a TV, ngar er a ikel basio el ngar er ngii a kerrekeriil er a uasei ng techa mo ngii er a ked me a techa diak. E le sei kid a mla mo system er a kerrekeriil. Ng di a di tirke el chad er a kerrekeriil, chad er a Ngebard. Me a chad er a Belau a msei di ngar er a blim, me a lsekum ke ngar er a Ngebard e di diak el uaisei. Me a chad er a Belau ke mo er a court. Ng diak el mo sebechek er tir. Ng di ke, me a chad er a Ngebard e ke di mo er a New York me aikang. A kumdasu e, sei kid a mla rullii me kede kora mo klekool el beluu. Ngak a uchul me ak mle mention er a president, ngka a di tir el kirir el rokui. E sel lorael e ng luchesii a babier el mo er kid el uasei ak mo dibus. Ak mo er a kuk belurir a governor er a Guam, me ng diak ngar er sei a kururt er a government er ngak. Mengull er kid, se kid a kuk a issue er ngak. E le a rechad er a kerrekeriil a mo diak longull er kid. Te di olab a kater tir, ak kiei er a New York, me ak kiei er a kmungkel. Ng diak a ule tia me le sers el beluu. me lak mo ureor e bo er a leave el ua rebek el chad el bo lsecher e te mo er a leave. Kemiu kom kuk chelid me kom mla mo kairirei e di ngar er a blimiu, e a rechad er a Belau a mengebuul, kid tia el mal chebuul el rokui. Kede mesaod er a pandemic e kemiu a mla mo er a ikel ungil basio el ngar er ngii. Sebechel di ngar er a, se kid a concern er a. Te mla choitii a kabelment er kid e mo er a ikel convenient el klengar er tir. Diak el kora ileakl el mo er a Ngemelis, te mlo er ker? A rechad a ngar er a New York. Te ngar er ikel kot el ungil bla beluulechad e oukerrekeriil er kid. Just imagine er sel teletael. Obengbeker a Trump el uasei ng ua ngera a rechad er Belau. Obengbeker ngike el judge el dengchokl er a blil er a New York el uasei ng techa mo ngii a ked er a Irrai. Me di el ngelecha el merim a kohi, me kede omdasu er ngii el $75,000 el mo er a kodellel. Ng diak a omengull er se kid el part er a government el mei er Belau. A kumdasu el merreder er kid a diak di el sei. A lsekum e merreder er kid el chad er a Olbiil, e ng chad er ker a mo smecher el mo niuing, e ng di ududel. E ka el chad er a public work a bo msecher e te mei er sei, bo er a leave e bo mniuing. E le a kumdasu e kid a bebil er a tekoi el kumdasu a transition committee a kirel el omes. Ng diak di domes a tekoi er a udoud me tia kid el authority el dengiluu el mesterir tirka el chad. A blal Tekoi el Udoud el mo sebechakl er kid. Ng dimlak el Tekoi el Udoud el kora oltengel a daob er kid. A se kumes er tia el teletael el ngar er ngii er a remerreder er kid me a rechad er a kerrekeriil, ng kora oltengel a daob er a beluu er a Belau. Te di ngar er a ikel ngar er ngii, e on er a TV, a lekuk el mad a dengki me le mad a PNCC a kerrekeriil a olengull. E kemiu kom omtab er tia el beluulechad el bla detuu er a chelsel a rebal me lomes a rengrir me a mei me te ousekool a klengar er kid. A kot e, ka mo mo oti, oi, ngar er a sioruul, ngar er a evidence el mo lekor. Ng techa ngka el mo lekor er ngii el uaseng me uaisei, me uaisei, oi, ngar er ngii a milk er a. Sel di mnguu tia el di mridii, e ke di msubs a diak le kale, me a rechad er a government me a lsekum e msubs e ke ta er tir. O, ng di, of course, tirka el chad a mlo, ta el judge a ngar er a cheroid e oukerrekeriil, e ke sebechel el mei diak el mei, e le ng chelsel er a beluu, me ng di ngar er sei, oi. Aika, oi. Ngerchelel a transition committee el mo omes e report. Oi. Sei a kumes e di ng klou a belkul el tekoi el a transition committee a omes er tia el government. Le kede, le, a di diak mobes. Tia government er kid. Dul meob er ngii el kired. Ng diak dul meob er ngii el ngar er ngii a chelid el ngar er a kmungker el kora di mo bes. Bo menga babilngir el me kues. Me kede kuk mo babilngir el mo ngii a ngar er ker e menguiu er ngii, me a ngar er ker e menguiu er ngii. A uchul me a override er a Ngerchelong a kumdasu e ng kmal klou el ngerchelid a kuaseng mistake. Te di ngar er a ikel ngar er ngii decide er ngii, diak a bemetengel el mei er a, ak ngar er sei, bemetengel er a ikal meklou el hoiuos el ngar er ngii, e betok er kemam e tia beluu el di mkiei er a chelsel. Tia el ileakl el beluu. Ng diak el sebechem el ngar er a Ngermid, e mo oukerrekeriil er a Circuit Court er a New York. Ng diak el ngii a rechad er a Merikel el uaisei. Ng di Belau ngar er a bek el mla rullii el mo uaisei. Kang kora oltaut a siu el ngmasech a renguk er ngii el tekoi el uasei, tiang a mla mo uaisei. A kot e te chad er a ngodech el beluu el judge, el kid a mellilt er tir e ng diak a enough ngeleked el mo judge. E merael el mlo er a belurir el mlo oldingel, e kid a source er tia el beluad, ng di kid a sebechir el me tmuu me te stuck er sei, e sebechir el ngar er sei e menguiu a beer er chelechang, el di oeak a internet, e olab a books e merekong e ngar er sei oukerrekeriil el oeak aika kid el hoirum me aika. A uchul me ak uasei ng diak el sebeched el smodid er kemiu. Kom kmal ngar er a bab e kmal mellomes e mo saod er ngii, kmal mo ungil er kemam. Ng di, ng diak a klungiolel. Ng di kemiu a kiriu el ududel e omechar a klalo er a blil a Surangel. Kemiu a kiriu el ududel e harau a dengki er kemam. Kemiu a kiriu el ududel e sebechakl er kemam. Kemiu kom di ududel e ngar er sei. E ngar er sel mulekoi er ngii el uasei te mengeteklel Belau, te mlo er a ikrel Belau el smecher, me a lechub e te ngar er ngii el melabuil, e di melemolem el ududel e oureor, e diak loruul a. Ngke kid a chimo el niuing, kabenor er a Irrai. Obo mcheck er ngii ngka el ngar er a lip, ngka el ngar er a ngerang. E diak, e a government er a Irrai a di kbedung mo diak loureor. Me ng diak sal el kerekikl er a ngak, a kerekikl er a transition committee, el uasei, check er tia kid el system el bla de mo beot er a chelsel. In the name of high technology. Me te mla mo er a ikel belurir. A ngar er a mong e Ngirmang, e ka dirrek el mle ombudsman e kom medengei. Kede mo harau a container er tir, e harau a mlirir, harau a blirir. Ng mlo klou el mondai er a beluu er a Belau. El uasei ng di tirka kid el ngar er a Belau a domechar a blirir me a skoki er tir me a mlirir. Me te kuk obel kid el rokui me a te di ngai ikel ngar er ngii di olab a. Kmal kesib a renguk sel oukerrekeriil er ngak el oba cell phone er ngii. E diak lodengei, diak lodengelii tia kid. Ulekum tekoi er a oukerrekeriil a tekoi er a llach, ak telkib el kongei. Di sel oukerrekeriil er a mo ngii er a ked er a Irrai. El di orrenges er kemiu me a kemiu a kora tirke el historian. Kemiu tia el tilobed er a chimo el obis el kemiu a mo saod er a siukang, a chimo a mo saod er ngii el uasei, chimo a mo saod er ngii el uasei. E a judge a kuk tiu mo er sel soal el otobedii a judgment er ngii. Me ak tiu a se ng kirel diak el issue er a mo merreder. A ngerachel el kuk oungerachel er ngii a se, a lsekum ke oungerachel er a kabelment er kemam me a kabelment er kid el oltirakl er a kempo er kid, e ber Belau mdo. A lsekum kuk diak el sebechem el mei, e mo luchesii el mei me lak mo ruul a ureor e mo ngii er a skoki el mo er ngii. Alek, beskau sel dilubech er chelecha el sils a uchul tia el program er kid a locha postpone e ngak a mlo meoud el mei. Aki mla er a kort e ngar er ngii a Aika a mengebulung er a, le ng dirkak a chimo el chad er a Merikel a chemiis. Le ika kom letek a odak me a kiriu el mera el chad. Kemiu a dolab a klengar er kid el ko el tuir ngii er kemiu, e bo kede mo kelebus me a lechub e ng diak. Sei kid a ngercheliu. Kom kora Doctor Yano, just imagine a Doctor Yano, di ngar er a se er a ngar er a mo e kambes, e sel obo er a ukeruul, diak obo er a ukeruul. Kede di uase, toktang, a kora mal meringel a chir, kid a uase, nurse, bo mngai a teblo er a keruul a chir, msang. Ng dimlak a di se keruul er a ngar er a mong. E a tia el kerrekeriil, kid a mla mo er isei. Kede di uase, kom du mo se, Di kede mal, soon after ngike el Caroline Byrd, a kuk Salmis. Ngau udir a client el bo lureor ngau. Me ngike el Special Prosecutor mo tmaki me a Attorney General, e odokedii a Vice President. El bo merek el tobed a auditor report, e ng bai tir a tilemall a llach. Me te chemiis. E a government er a Belau a kmal omrot. Hale kemiu a. Diak, kede dirk mla secure tirka kid el chad, a government er kid el aika. Ngirmang, hale kulekoi. Tiang mo, bla bo mo saod er ngii a diak el transition. A transition a inventory er a klalo er a government, me a udoud, me a rechad er a ureor, me aike el teleu el urerel tia el merekong el government el kired el melemolem. Aika a COVID-19 recovery er ngii, me aike el uase de open a business. Aike kid a kirel mo ungil mekedmokl el mo er a chimal a beches el chad el mong, me a lebong e ng olab a statistics el uase, oi, tirka a mlo kirel ker, me ak merael el kirel ker, me a lechub e tia diak el program er ngak me ak change er ngii. El mong, me a rebuluu a mo medengei el uase tia uchul me ng change er ngii, tia kid a telemellel. Aike kid a urerel a transition. El diak di report a mo er a remote move el merekong. Le tir a leme report a kuiu el uase ng dart el tela el ngar er a bank, e ak mo check el mo mera el uaisei. Le tia mla dubech. Mo merek a transition, e a beches a mong, e uase ng diak a blals, ng diak a ngerang, e a rechad er a gas station er a Rudimch er a Topside a uase ng diak el sebechir el mla chelul, e ng dirkak a mla er a blals. Aike kid a kirel kerior er tekoi. Me ng mo medengei er a beluu. Me ng diak el mei er a chad el uasei, kemiu tiang ko a dimlak a blals, e kom mo dmu mla mo er ngii a blals. Aike el kmo a uchul me kede melekoi er a transition. Tia el kerrekeriil, tia diak a transition, tia el lifetime. Diak. Kede kuk di otobed a ikel domes e ng mla mo chelitechetul. Le lsekum kede merek me ng melemolem, le di diak el transition, e tir a mo lmuut a kerrekeriil a di dengar a blid. Te ua el mer kau el uasei a bulis e ko el ta er kau el mo mesimer er kau. Ng mla mo diak bo, te ua el uatas, ng mla mo diak bo, te ua el uatas. Ng diak a tirke el di. Me a lak, a klemera el tekoi. Kid a kilengei er a Constitution, el oketiu me a eru el uasei, te el uasei ng uaisei er a kerrekeriil, sel bo msiasei e ng ngar er ngii el mo lmuut er a kodellem. Me kid a ikal dolekoi el tekoi el kirel a kabelment. Kid tia el di kede mlo merek er a sengkio a di osisiu el chad el mong. Me kululuuch er kemiu a rechad er a Belau. A sorry er a ikang. Me ng, e kede kuk di melekoi. Engdi ng mo sel tekoi er a, sel ta er a beluu el uasei, kede kuk ulular a metemellang. E ng diak a chelduul. Engdi a ika, kid a uchul me sel kid el kautoketok el kmal meringel e me oltak el klemera er a uchei er a sengkio. Engdi chelecha el bla bo lemerek a sengkio, engdi osisiu me ng locha kired el di melemolem. Ng diak a melemolem, a melemolem. Engdi sel government er a Surangel, elected president, a dirkak el start. Kid el omeklatk er ngii a bebil er a tekoi el ngar er ngii er chelecha el taem el sebechel el mo change a lsekum a kot a rechad er a Belau. Oi, ng diak a kumerang er tir. Le lsekum a rechad er a Merikel a mla mo kot, me te di mlim a kohi er a ikel ngar er ngii a okerrekeriil er kemiu, kemiu a obengterir a cellphone er kemiu a mad, me a mask er kemiu a mo er ngii, e omengerodech e ke tuobed er a rik. Aike kid el mekekerei el tekoi el kede kora mo simer a malk. E tir a ngar er a ikel ngar er ngii a mlim a kohi, kom kuk recess, te mo er a oum, te mo er. E a uchul me te okerrekeriil er kemiu a kmal bother er ngak el tekoi. It's insulting el mo er a rechad er a Belau, kom dasu. Ng kirir a rechad er a Ngebard me a rechad er a llach el rokui el mo mes er ngii el uasei, merekong e bo le kairirir e mo lak er tirka kid el chad er a llach el kmal betok el weak er a Belau. Me mla okerrekeriil er kid. Me kede kora mo melekoi a ikel tekingel a Marcos. Me a de kora beluu er a Ngau el rokui el ta er kemiu a merreder er kid, engdi ungil. Ngii di lak bo mo bek el mo er a, kede diak a soam el mo bek el mo er a. Ng diak a excuse er tir el ngar er a Ngebard. E diak lemei, mla mo sebechir el mei. E a Belau a bai lmuut el safe a dengar er a Belau, a dengar er a Merikel, e ng diak a chimo el case er a beluu er a Belau er a COVID. E ng sel kerrekeriil er kemiu me ng kired el di ngii el mo on. Ng diak, aki ngar er a milkolk a just a se, e ng mla medung ikel rokui el tekoi me mo simer a kort, aki simer a kort e tuobed el merael. Kau kbong, Odeleuitir. Ka. Ng diak, ngak a di sei kid a kulekoi er ngii el uasei, kureng el uasei bo le kltukl a record er a kabelment me a rechad el mo soiseb el lodengei el uasei te merael el bedul kid. Le ng diak a kmal statistics er kid. El a ta er a kmal kedmekill el lolekoi er ngii a tekoi er a open a business. E merekong e kede mo soiseb er ngii le ng kede mla mo chebuul. Me a kerik a uasei kede chebuul er a ngerang. E te kmo uasei kede chebuul er a udoud, me ak uasei kal udoud ng mekera er kid. Ak bai orrenges a tekingel a toktang a Robert, a Emais el uasei, e le a lak de secher, e lak de tirka a risk el mo smecher. Le ng di mo le chad a mo smecher er a Belau a lolekoi, ng dilu er tiang. E ng mo er ngii a toktang el mo merutech er ngii me a nurse, e tirka a le isolate er ngii me a accident e ng diak a toktang el mo merutech er kau. Le ng mla mo ileakl a chad el lebong e ng contaminate er a... Me aike kid a bai meklou a belkul tekoi el kired el chad a cheduch er ngii. Me a open a business a kuker el uasei, kid kede songerenger er a udoud. Le er a Ngebard a uchul me te kmo uasei me open, kede orrenges er tir e omes er tir a TV el merous a kall er a rechederir, le ng diak a kelir, le tirka kid a apartment el diak a sersir. Me kid el dimlak depend er a Western civilization el chad. Ngar er ngii a keled e mle independent el chad. Me ng kirel sebeched el survive. Di sa kall e kuk uaisei er a chimo er a tekoi, ngka kid el rubak, rubak e dung a chad er a cheldebechel, tirka mo dmak olengeseu er a remechebuul sel taem er a Christmas. E melai a ikel ongtir tirke el ngalek. Dart me a derengel ngalek el ultobed a ongtir, e a kuk uaisei er kau. Ngar er ngii a rengalek el ultobed a ongtir er a Christmas el olengit a kall. Olengit a klalo. Ngka el rubak a medengei, me ng merael a omengedmokl el kirel kid, tirka kid a tia el cheldebechel a kmal omdasu e ng kmal ungil el cheldebechel, e di ngak a mechas a renguk el chimo er a rengelekek a mlo medengei, me chelecha kuk se ng diak, me a dam e de kedmokl a rolel a kall el mo er tirka me sel... Mo, e mo open... A le tirka, e mekngit er kid a chad er a Belau a diak soad a delikiknged el tobed er a seked, me kede ua tia, chebuul e merekong e mad. Ng di a kede mla reach a point el diak kede chebuul er a kall, el dirrek el chebuul er a klalo me a dirrek el delengchokl. E a le uaisei ka... klmuut el melekoi a udoud a bo de open a business, a ikei kid el tekoi me kede mokl. Ng diak el uaisei, uchei er a COVID e tia el tekoi a ngar er ngii er Belau. Bai de admit el uasei ng diak a survey, me a diak a program er a government el mo er a budget el mo er a ua ika kid el ureor. Sei kid a tekoi. Ng diak el open a business, le kede invite er a rechad er a ngodech el beluu el mei. Le a kurrenges, even ngka el president el mong, a ngar er a newspaper el uasei a ki mla mo start el mengedecheduch er a Taiwan, mekera mo sebeched el mo er ngii a bubble, ngar er a ngklel, mo sebeched el mekera. El skel a udoud a uchul. Me ak mo uasei a kumdasu e a immediate el problem er kid a sebeched el solve within ourselves, e ngar er a clear, el diak bo de se, el medekai me kmad, e dongiil er a temed el mo er ngii a... Le ng diak di le bo er ngii a vaccine, e bo lsebechir a rechad el travel er a next week. Kemiu tia el orrenges a TV. Ke nguu a first el dose, e mengiil 28 days, ng telang mo er a second. E sebechem el carrier er ngii, le ke mla nguu a vaccine, e oliul er ngii el mo er kemam el dirkak ki mnguu, me kede betok er kid a mad. Kemiu tia el omes a TV er a Merikel. Ng bai mlo er ngii a vaccine, e ngii a mla meleketek a kodall er a bek el beluu er a Merikel el mo er bab. Kabong e, kabong. Diak, ka sel, kuk mdul de swim. Diak, sel vaccine a ng uaisei e ng diak a sebeched el di mo er ngii e do, ika el Doctor Emais a uasei 28 days, me a lsekum kede start er a January el merus er a rechad. Oh. And it will take until... First batch a 30 days. April, e kede nguu a bla de vaccinate er a beluu er a Belau, me ng a lsekum kede omes er a omerael el mo, e ng ngar er a ikrel isei, me a lechub e ng chad a lmuut el mo er a... E le sel kuk omes er a compare er a ongeai el buil el mo lmuut er a sengkio, me a sengkio el me lmuut er chelechang. E le sel kot el celebrate er ngii a rechad er a Olbiil, a maternity leave. Tia el uasei kid a mo soiseb er a bechachau el government el diak a udoud er ngii me kede kmal kurusii. A diak. Kmal di mle campaign. Diak. Sel kot el celebrate, sel kot el move er ngii er a Olbiil a president a sain er ngii. A uasei bo lungil a rengmiu el mechell a ngelekiu e kulengull e udoud el. Ka di mo, kid a mesa mla uaisei el tekoi el mulekoi er a campaign, me a tekoi el mulekoi er a all time. Me a ngka el milengit el mo president, a admit a ikei, uasei tiang a di sebechel el rokir. A ulak mla mo bekikl. Sel kumes er ngii, ng soal mo diak a change. Ele. Le ngka el tobed el president a sei kemam a ikal ki mo er a ulak ki kmal ouchais er ngii, me ng medengei. E di lmuk me a ulak mla mo bekikl. Uasei tia el tekoi ng mo ngodech, ng di uaisei. Ka mo tia mo suel me lak mo. E ka ta mle campaign el kmal mle merengum. E lak kede kmal kired el mo medengei el uasei. Kired el kmal mo medengei. Tia el klengar a di melemolem. Tia el dengar er ngii a di melemolem. Of course, e tia el chetau el mla mei. Kede ngar er a chelsel er chelechang e a lmuut el mera el mo mesisiich. A tia kid a kar el meremang. Me a bleketakl el tekoi a uasei, ikang di ua a bek el mondai er a beluulechad me a bek el beluu me a rua mekemad me a ikal uasei ng mei merael. A di sel klou a ultutelel a uasei, kede kldmokl el mo sebeched el mo, ikal er chelechang, kede oba kal mo mekar er tiang. Me a tekoi er a keizai, bo dolai me a sers, bo doruul a ureor. A kuk uasei, sei kid, le ng diak el sebeched el uasei, e kid a melilt tirka el chad el mo mekal er tia el bilsenged. Tirka kid el mla mo soiseb er a, di sel medengei a ua el klebesei me mo soiseb, te mo mekal er tia el mo melemolem er tia el, di sel domes er ngii, kldmokl, e te mla kldmokl a udoud el oeak a loan, me aike kid a ududed el ngar er a Merikel el kmeed el 300 me a derengel el million el investment er kid, me kid a mera er ngii a ngar er ngii a ududed. A le di sel om campaign e ng ngar er a mong kmal mle ngodech a tekoi el molekoi, me a kmal ngodech a tekoi el molekoi. Kemiu sel om campaign e kom dilu el uasei, kid a mo soiseb er a, e mo metacherbesul er ngii el government. Kom kuk di ulengit a sengkio er kemam, is that what it all this meant? Di sel debo er a transition a bai soak el omes er ngii a transition a uasei. Because a January 7, e ngii a, aike el last el paycheck, tuobed er a finance el mo er tirka el chad er a foreign nationals el ngar er a Belau el oureor, a mekimd. E sel ochur a dirk ngar er ngii a chad er a Belau el ulsiseb er a chelsel. A leko mo er a 31, January 31. Oh, well, we can address e sei. Sel somiu el ochur. Ng di sel ikrel sei, a soak el mo medengei el uasei, me sel transition committee a lsekum ng tir a dirrek el task el to come up with a uasei tia kede melemolem er ngii, e a bo dolemolem er ngii e kede kuk mo olab a ngerang el udoud. Le uchul me ng important tiang, president-elect a dirrek el mla tuobed a press release er sel economic recovery team er ngii er a transition el uasei ng prioritize er a employment el mo er a rechad er a Belau. Isei, me chelecha se ng ngera belkul. E chelecha sel mle report er a chelebuul a uasei, sel $20 million e kede mla spend er a $5.2 million el take care tia el CROSS Act. Me uase ng medechel a $14.8 million. Me chelecha sel decision er a January, le mekim er a January 31. E ngera a respond er a incoming administration el kirel isei? Oi. Chelecha bai bo kuk ika tiang a kmal specific el problem el mo er ngii er chelechang. Sei a uchul, ng diak kudengei el uasei tirka el chad el ngar er ngii er chelecha el sils, betok er tir a mla lmuut el mengilt, te ngera me te di er chelechang. Le tilecha kid el 14 million el medechel a chelecha el sils e ng mla medengei el uasei tia el CROSS Act a meruul er a ongeim el buil. E diak el me lmuut er chelecha el sils e kede omes a chemersel, me a, e diak kudengei, se kemiu kom medengei el uasei sel $1 million el loan er a Development Bank el kirel a business me aika el diak a interest er ngii, e diak el harau er ngii el 2 el rak. Kom medengei sel chelecha te kmu tirke el chad el uasei ng mla mo diak. E dirk medechel tirka el chad el mle apply, e kirem el apply el up to 250 million, 50,000 a sebechel el nguu. Se a leko ng mla mo diak me a chad a stuck er chelechang. Tia kid a point er chelechang el uasei, mekerang er chelechang e tirka el ngar er ngii er chelecha el sils, se betok er tir a mo soiseb er tiang. E diak el rellii a kuk ongeru el llach el mo kudmeklii tia el mondai el delebangel er ngii tirka el chad el mo el omech er ngii, el omech er ngii. E kid tia el omes er a Merikel, doko se kom omes a news er a tutau, ng diak. Tirka el meringel kautok el chad, el chad er a Trump, me a Trump. Me aika a mla mo dmak el Congress el kmeed el tela el billion el udoud er chelechang, me ng locha di klukuk, ng diak, se ng diak mo sebechel el mo tekoi. Me a rechad er a Merikel a mo meruul er sei. E se ongeuang, alii, se ongeuang. Te mla remuul a kldei el llach e mla mo okengem aike el udoud el ngar er a chelsel el mo lmuut er tia kid el WOI el mer kid. Me chelecha te meruul er a ongeuang. E tirka el chad el kuk ngar er a government, ng kuk ngera me ng diak el rellii, e ng ngar er ngii a 14 million, me ng diak a sel understand er ngii. E ngera uchul me ng diak a kumerang a olab a lmuut el betok el udoud el omesterir a rechad el diak lokerang. Ng kirir el mo oureor. A bang. Me a kuk point a se, ngera me te harau er tirka el chad a ngodech el beluu e diak loureor? Me aika el udoud a Merikel me harau er tirka el bebil er kid el kuk di chad er a Belau e diak loureor. Ikel diak el make sense to me. Me a uchul ak melekoi er a kmo se, ngka el minister el chelebuul el tobedang, me a President Remengesau el tobedang, e dirk ngar er a obis el dirk medechel a kmeed el okoak el klebesei. Me tirka el chad er a Belau a dirk er a borb er sei. E kemiu el chad er a Belau a mle sengkio er tir. Al, ngak a bai question er ngak a se, e ngka el kuk tekingel el tir ng uloch er ker e diak losaod er ngii. Surangel, ngka ngera me diak bo el to, otia uldesuel. Me a uchul me ng mesang me a transition committee, tirka el mle meet er a Idelis. Transition committee er a Merikel kid a tia el olengeseu er ngii. Bek el tekoi el meruul er a Merikel a tuobed er a ngerel a presi... hal kbeskau el suer. A uchul me ng di lmuk sel kilsa newspaper. Ng uasei, kemam a Remengesau a sei aika el ki mo ruul a ki mo ouchais er ngka el chad er a bek el sils. Me ng locha omdasu el uasei ngak ak mo bedul el keleng. Tia el, e tia bo dekerir er ngii le ngke el mle promise el uasei ng mei sel lebo er a obis. Ng diak, ng di ngar er ngii a tekoi el dilu a Ngirmang el kumerang er ngii. El uasei aika el mildung er tia el mlo merek el campaign, lousbech aika el olkiung el buai, a ketengel a dubech er a Belau el kmal mle meringel el campaign. Ketengel. Me ngka el mle dengil el tir el mo president a mle convince er kid el rokui el ngka di milngedecheduch er a bek el Sandei er aika el claim el radio. E se er a omengil team bo lungil a ngerel el mer chelechang. Al, me diak me doiak tiang er kau, e dolengit er ngii el uasei ka bo e Surangel Junior. Tia kid a tekoi, diak bo mo, ki beskau er tia er a next Tuesday. Er a uchei er a Christmas e rung e de klebesei, me ber tiang kuk mo ngedecheduch, me aika er a radio el rokui, me a TV el kuk kede kirel ker, ng mo diak a sebecham, e dolengit er tirka el chad er a committee er kau, e te kmo el uasei. Diak, me a mle saing er a, oi, e diak a sebecham el kongei di el tekoi. Aika ngera me te kora buang a domerbar. Te me, Non-disclosure? Oi, oi, diak me, oi, a bla olengit er a ngka el merreder er tia el blai, ngka kid me ng hale bo kmelkingel e ke invite er kau er a next Tuesday, mei. Diak, a kumdasu e ng diak el kired el lmuut el invite er ngii. Ngka bla de tetkii el mo melkinged e bdelud e uldesued e ochil e. Kid er kau el nguu a obis. A ng diak, me ng kirel mengetmokl er ngii le ng diak el nguu a obis el MYU. Ng kirel nguu a obis el kldmokl e merael. Sei kid a ldilii. Don't forget that. Sel kuk change er tia el government. Diak sebechem el mekiis er a tutau el change er a sebendori el mo 4:30. Ng usbechall a llach, me a uldasu, me a rechad el oureor el obengkem. Ng diak el sebeched el di ngar er a transition mo. Di se kuk kmal ngar er a Merikel, e. Di se Merikel ngar er a mo, e se kumes ngka el president elect er a Merikel, e ngka almost every day, e bek el siseb el tobed a mesa. Ng diak a rengul mo change er a government er a Merikel a uldesuel. E kid a mle dilu mo change. It's time to change. Don't forget those statement. E le ak di ngar er a mdilmuk, mla er ngii November 3, e le December 15. Ng mla 45 days er a dengiltii, kuk dilmuk. Ng diak, sang el lengua se. Kuk kmal meskemiu a rechad er a news, kuk kmal tia el tirke me, oi, me te melatk. Ng di. Se, se, kmal tight a information el diak el tobed. Even tia el beches el administration sel lsiseb e kede kora melang el uasei. Te rua ta kora mla mo inline el mo er a ngar er a ministry, me a